Otieko ting'e bele sa otieko kato. Ini tiye bedo ba ikwe akiar tiye. Ruoth otieko ting'e bele sa otieko kato. Ini tiye bedo ba ikwe akiar tiye. Gi ati nyimin obale ati ng'at ang'eyo. Ini tiye bedo ba ikwe akiar tiye. Bas. Ruoth otieko ting'e bele sa otieko kato. Ang'eyo. Yes. Bele ati ng'at ame kuya wero, chemogo nan uyamo kano. So, jo na abecho me Kumam, ejakait ame itie nu neno tie chungo i ng'eta ni, en obedo wuon wero. So, epong'a, itie benyo? Atie ber kom. In nyingi ng'ai? Nyinga obedo Simple Martin. Simple Martin ine? Yes. Ang'o lem ang'eo be Simple Martin obedo ng'at adwong'dwong' apat. In itie mwakini adi? Ang'o nan isawa ni atie kede mwakini 16. Itie kede mwakini 16? Yes. Igoo were adi? Agoo were na odoko were kanyare. Igeo goch di itie kede mwakini adi? Ageo goch di atie kede mwakini 10. Di itie kede mwakini 10 kenekene aman? Yes. 10 kenekene. Di ini yambi iya itwai? Ang'o ayai i Kalaki town city. So ateker me Kumam gi apat doko tie Kalaki ba, pien ka inene ejakait no ogeo goch kede mwakini 10 kenekene, di udo pwodi ang'o apwonyo apwonya yamo, udo nan kopi tek tutwal. Simple Martin. Atie. Nyo omiyo in igeo do goch kede mwakini 10, di do iko yero, mano iko yero do kondo bad me gospel kenekene? So, gi omiyo ang'o ageo goch di atie mwakini 10, corona udo tie tero wa irach. Eba. Corona udo oteko geng'o paka na piny. Sukulu go. Oteko geng'o paka sukulu, paka kanisa. So lem wan odi kanisa owero, okwayo, opako Rubanga sosomo anyim kuno. So do, i kare moro oko goo kede piny, iudo do be mago do li, di oko dwoko do jo, geno do lego ichelo. So, omiyo ang'o ako udo, Rubanga oko miya audo chuny me woto wero. So, kama awoto kede wero, ako udo be corona oko ringo. Kere kop ateni, Rubanga owinyo werni tutwal, kwachni kede legani dedede. Ateni. So, nan werni me agege obedo Corona? Yes. A me are oko bedo mene? Wer me are oko bedo, Atieko mwakini 200. Mwakini 200? Yes. Opwoyo tutwal, do ang'eo ibiaro tieko mwakini go sana. Yes, aro tieko. Kede yei, kede gen. Yes. Do nan agege me chemogo ang'o da ariamo kedi tin ine, lem mam in da li iriamo keda? Li abin pwodi udo ariamo kedi. Nan isawa ni, in iwacho ni ng'at ame tie i wi yamo benyo, pien jo lem, ang'o lem wereni go goo i wi Amerika go dedede, jo mielo, jo duch maro were go. Do penya be kara Simple Martin obedo ng'ai? Do udo jo ng'eyo be idwong'dwong' apat. Do kara tin do ang'o ako udo be ititidi doko sana. Rubanga doko ber tutwal. Nan yam ne ber fans ni kop moro, pien iyomo chuny jo yom apat. Yes. So, un fans nang'o, ang'o abedo Simple Martin. Ka lem in iwinyo awinya be atin amoro luongo be Simple Martin. Piento, tie jo oteko yam na ang'o be ang'o udo ang'eyo be nyako en ogoo wero. So do, ang'o ako yam i koma ang'o ikokome, en ame ang'o agoo wero. So, bala un fans nang'o, wan bala jo goch me Kumam, otamito be odong goch me Kumam. So do mito be isapting'o nu wada, me wek wada otwer dongo goch me Kumam. So, kame li isapting'o nu wa, udo wada liko oyaro twero dongo goch me Kumam. Eba. So, akwao be Rubanga konyu isapting'o nu wada, me wek di wada oko dongo goch me Kumam, me wek goch me Kumam di ko ot i yore ame pwot di tie ber. So, jamini dedede kede Rubanga twere. So, do nan in itie kede simu? Nan isawa ni ali kede simu. Ili kede simu. Yes. Do nan ka ng'atamoro mito mini support, etwero timo benyo? Tie namba moro ame itwero mino wa di oko keto i wi yamo, ng'atamoro ko gono ko udi iyapiyapi? Chemogo mito be iot iwer karamoro, chemogo mito mini gimoro atitidi. Tie namba moro ame itwero mino wa di oko tuno buti? Yes, tie. Okay, so ateker me Kumam, namba ame itie neno i screen me simu no, en obedo namba ame in iyaro gono di iko tuno but ejakait ni. Ejakait ni ang'o ariamo kede tin kane, di tie performing, di tie wero were me ilega mere, di jo tie miel miel apat. Omiyo akwayi be crusade, performance moro kenekene, arabo ejiri tie karamoro kenekene, Simple Martin tie kan piru, luong'e, wek ebed, di eko bedo kede kare me tucho ne wu ejiri. Achalo, yes, egeo kede mwakini 10. Nan do 16. Mam amano? Yes. Opwoyo tutwal. Ada apwoyo. Ibedo kede kare me surprising ang'o tutwal. Ateteni. Li akop moro nani? Yes. Ka idok pacho, yam ne jo pacho be jo me Kumam Gallery maru tutwal. Da message ame li, ang'o, papa kede toto tie? Gitie di kwo di tek, gitie ber ber apat. Yam ne gi be opwoyo tutwal mano, mini winyo kede pwonyi ber sana, mini kare me geno wer di pwodi ititidi, pien ka iot ineno i kare ni, idwe atitino, saisi ni go tie timo gi apat, ng'at tie timo gi achunye mito, dano tie dwogo sawa 8, ot mielo kadibong, do ini itie tucho ejiri. Ateteni. So yam ne gi be Kumam Gallery opwoyo tutwal, da di gi kwao be gimede nu kede pwony nono nakanaka. Da di karemoro oro bedo kede mano kare me riamakin kede gi. Ateteni. Opwoyo tutwal. Yes. Do nan yam ne jo me Kumam Gallery be. So, amito yam ne jo me Kumam Gallery go be Rubanga kony gi sapting'o wada, me wek wada odong goch me Kumam. Opwoyo sana. Yeah. Rubanga me polo miu winyo. Amen. MC. Atie. Kede tie kop moro ame amito yam. Amito yam be, ng'at kame nyom tie ture, arabo etie mito timo wedding. So, kur ebed kede luoro me gono ne wan simu i namba ame tie i wang' simu no. Na me di iko woto ne wer no da. Di oko chanyo ne wer di liet. Atwal. Di pwot. Bas, ada ka aro wedding, mam iaro gono na? E, aro gono ni wer. Apwoyo sana, aro gono ni esimu. Yes. Apwoyo tutwal. Ada apwoyo. Ruoth me polo chuli. Amen. Aso.